Там плават кораби, там е оня левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от Тебе чакат да им дадеш храната овреме. Даваш им и приемат, отваряш ръката Си, насищат се с благо, скриваш лицето Си, объркват се, отнимаш духа им, умират и в пръстта си се връщат. Пратиш духа Си, създават се и Ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата Си. Погледне към земята, и тя се тресе, допре се до планините, и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека Му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа. Слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. Колко са многобройни делата Ти, Господи! Всичко си направил премъдро. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолимся. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим Господи, Господу помолимся. О святейшем отце нашем Данииле, митрополите Софийстем и патриарсе Болгарстем, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. О благочестивем православнем болгарстем народе и христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. всякаго врага и супостата, Господу помолимся. Господи, помилуй. граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. О избавитися нам от всякия скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу, Приснодеву Марию, Пресвятаю Богородице, спаси нас. живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего. Негда воззвах ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздаяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Правды одеждею обложени, белою паче снега, в настоящий Пасхи день возвеселимся, в оньже Христос, яко правды солнце, от мертвых возсияв, всех нас нетлением уясни. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Царь и господь, праздников праздник, нынешний есть день, егоже воистинну сотвори Господь, в онь, якоже поет Давид, таинственно возвеселимся, людие, дверем бо заключенным, учеником мир дарова. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Томино неверие мироспасительное Богочеловека Слова, еже от адовы темницы востание уверяет, язвы рук и ног дерзостне осязавше, ко уверению мирскому, десницею любопытною. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Воевода непобедимый, страдалец храбрый и светильник всемирный был еси, востоки подвиг твоих просвещая концы и отгоняя мрак демонский тяжкий, Савво великий, и удобрение мучеников, согражданине святых бесплотных и молитвенниче о душах наших. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. И в темницах затворяем, и огнем сожигаем, и многими муками томим, и на древе растягаем, и зимою оскорбляем, и ранами частыми непрестанно бием, и во водах блаженный конец, страстотерпче, приемля усердно, непоколебим пребыл еси. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает во век. Красен ты был еси юноша, пребогате, от всех всегда удивляем, и отлучился еси ко трудом страданий, и небоязненно на вся враги воздвигл еси победы великими святыми твоими подвиги, сего ради во хвалении тя чтим радостно, досточудне. Слава, и ныне, глас вторый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Дверем заключенным, представ Иисус учеником, безстрашие и мир даяше, таже глаголет Томе: почто Мне не веруеши, яко воскресох из мертвых? Принеси семо руку твою и вложи в ребра Моя, и виждь: тебе бо неверующу, вси навыкоша страсти и воскресение Мое, звати с тобою: Господь мой и Бог мой, слава Тебе. Тиха светлина от светата слава на безсмъртния, светия и блажения небесен Отец, Иисусе Христе, като стигнахме до заник слънце и видяхме вечерна светлина, възпяваме Отца, Сина и Светия Дух, Бога. Сине Божий, Който даваш живот, достоен си през всички времена да бъдеш възпяван с приятни гласове, затова и светът Те слави. Помощь моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Возведох очи мои в горы, отнюдуже приидет помощь моя. Помощь моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Помощь моя от Господа, сотворшаго небо и землю. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи, Боже на отците ни, и хвално и прославено да бъде името Ти вовеки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога, и во веки веков. Амин. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощение, подай ни, и освобождаване от греховете и прегрешенията ни от Господа да просим. Подай, Господи. Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. Подай, Господи. Да завършим останалото време от живота ни в мир и покаяние от Господа да просим. Подай, Господи. Християнска, безболестна, непосрамена, мирна кончина на нашия живот и добър отговор на страшния Христов съд от Господа да просим. Подай ни, Господи. Като поменем заедно с всички светии Пресветата, Пречиста, Преблагословена, славна Владичица наша Богородица и Приснодева Мария, нека сами себе си, един други и целия си живот на Христа Бога да отдадем. На Тебе, Господи. Защото си благ и човеколюбец Бог и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мир на всички. И духови твоему. Да преклоним главите си пред Господа. Тебе, Господи. Тебе, Господи. Да бъде благословена и препрославена властта на Твоето Царство, на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Неразрушимая стена есть нам честный Крест Спасов, нань бо надеющеся, спасемся вси. К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се яко очи раб в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Вечерния наша молитвы приими, Святый Господи, и подаждь нам оставление грехов, яко един еси явлей в мире Воскресение. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Молитвами, Господи, всех святых и Богородицы, Твой мир даждь нам и помилуй нас, яко един щедр. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Прикоснися, Фомо, ребру рукою, глаголет Христос, и образы гвоздей прииди осяжи, верою испытай, и буди Ми верен, и не буди неверен. Тома же, перстом яко прикоснуся Владыце, вельми возопи: Ты мой Бог и Господь, Благоутробне, слава Тебе. Сега отпускаш Твоя раб, Владико, според думата Си смиром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израил. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас; Господи, очисти грехи наша; Владыко, прости беззакония наша; Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство, сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Земнаго сана пояс оставив и почести, страдальче, пред мучителем льстивым царем Христа Бога суща исповедал еси, и того ради многа страдания подъял еси, славне, тем прекрасным победы венцем увязался еси от Царя всех царствующаго, с небесными вои светло преукрашен, предстоя Тому, Савво, моли, да спасет души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Запечатану гробу, Живот от гроба возсиял еси, Христе Боже, и дверем заключенным, учеником предстал еси, всех Воскресение, дух правый теми обновляя нам по велицей Твоей милости. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Молимся о православнем болгарстем народе и христолюбивом воинстве, о державе, победе, пребывании, мире, здравии, спасении, Господу Богу нашему наипаче поспешити, пособити во всех и покорити под нозе всякаго врага. Еще молимся о святейшем отце нашем Данииле, митрополите Софийстем и патриарсе Болгарстем, о братиях наших, священницех, священномонасех, священнодиаконех и монасех, и всем во Христе братстве нашем. Еще молимся о блаженных и приснопамятных создателех святаго храма сего и всех прежде почивших отцех и братиях, зде благочестно лежащих и повсюду православных. Еще молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, всех благочестивых и православных христиан, живущих во граде сем, настоятелей, братий святаго храма сего. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Премудрость. Благослови. Благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Утверди, Боже, благочестивый и христолюбивый болгарский народ, святую православную веру православных христиан и святый храм сей во век века. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую. Светися, светися, новый Иерусалиме, слава бо Господня на тебе возсия, ликуй ныне и веселися, Сионе, Ты же, Чистая, красуйся, Богородице, о востании Рождества Твоего. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, Воскресителю. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Благослови. просветителя болгарскаго, преподобнаго и богоноснаго отца нашего Иоанна, пустынножителя Рыльскаго чудотворца, святыя преподобныя матере нашея Петки Параскевы, святых и праведных богоотец Иоакима и Анны, святаго мученика Саввы Стратилата и всех с ним пострадавших, ихже и память совершаем, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. И нам дарова живот вечный, покланяемся Его тридневному Воскресению, Того поем и славим.